Ugama diggoona beetute axxe noona shuchet Kafi Televizhiine adi dabbechinot, Kafi Televizhiinoche gooroch qannit haanenaon yecha giddetaane. Noon tookki Mihret Maammi taane, ciiroch beddaana gallaame gooro. Haanenao waano beshemmona. Shoye tiqqe daqqoona natnatona 8000 beddim maache bushe shimi kelle shikkiyoona boono kasho muucce beemon qabaab Gime Itophiye maccenaochi iwe beero arichite. Beero iwe ministeron tookki ibaariyoona digene yechiyoona wushe kaate toommooch qoodech kuxino danetocha Boongi katemocha ihaatete. Selemon Tesemmich daakko beete. Xooboch qeche baaton geddit woraafe iwe beere hillewulleno doono Hayile Zawudina, indenaona nallefenaochi iwe daaroktereet daaroktereeno doono Meseret Woldemaariyaamina boono biriitommon, ebi aaf shimi kelle shikke kittibaato ichebe bi yagito, wodde aabon doye kexinaooch tunoon gettichi, ebe damba wodde indenaona maache buushenao daneheete geta shalligeem xaa'enaoch danoona, ebi shimi kelle kittibaato shaashikkeb 9che 13ch beddaha ichemmo tunoon gettitete. Ebi aaf wodde indenaona maache buushenao ebi biiyoona yechoona, boono kasho beshebe yagito tunoon biriyoona, andi gooroch ebi biiyon wushiyoch, federaaloche kotti woraafoch ebichommon, guudoona dech beet kuxinaoch ubba ebi biiyon wushe shuuno koonjon ima shuuniye toommoch bi beemmon gettitete. Dabbiyoona digene yechiye senedo giddeto tunemmona, shimi kelle kaansere kittibaato amoch qaawihe, halla ebi biiyoona yeche beetinao aaboshine, ebi biiyon wushe gomminao ameenaone imminaona barbare mooshenao gabinona senedocha giddetete. Giddet digene yechiye senedoona barbare shalligenao toommoch xoobon qoodechinao boono shalligon shaadditinao tunemmona, xoobe qoodechinao aane tiit shalligenaoch xoobe yaabechinao wochoona barbare shalligenaon kotitete. Xoobe qoodechinao giddet digene yechiye xoobooche wodde qihon danetinao tunoon gettitete. Anaachi xoobo ubbe qoodechinaona tookki geta, hini maachenaochi shimache caappe kaansere biiyoch shiichi ina qanne hinne toommoche getone. Andi waa beet shaashikkeb agenoch deco 9che 14ch bedda ichem kittibaate hinne toommoche no yibbaata beeto. Ebi no yibbaatemmona shiichi no daneto ammoche, ebi deco woya shiiche qanne toommoch. Shallige shadde immi toommoch. Asho illa biiyo waate bi kittibaato ke yimmona bare shalligon bi shalligi beeto getone. Bi yaach qitiye immi noon toono bi shalligi beeto. Bare shalligo bi shalligi beeti qoodoch, ebi shallige toommoch gallaame shalligo yechiye hinno toommoch no daneto, ebi toommoota ebi mo toommo icheti shalligo wotta emirikimmone, amone, noona no shalliga beet shalligoona, iche be shalligoona barbaroone geton. And shaahiyocha wodde wodde maache buushenao doye kexooch boonosh beemmona, hanaachi goorochilla idimo hayiloona eeno afaafine bi beeto, ebeeni toommoch maachenao boonosh toommoch shaggi betefexiroawi mooyinao beetete, emmoch toommoch ichi shaage hinno shagaan be'ina, woye boono eeno shagaan beetena, tuniyani xaoch boono hechi beet moo beete getona. Shalligoch shaahiyochena and kena mecho woyim anaamaache danittine toommoch, boono eeno shagaan beeta shaahiyo boono hechi beet hinnenao beetete. Ebittommo shagaan be'ina, hini kittibaaton daamo qaawiye geton. Ebi kittibaato daami boono shimmona, yaach boono eeno shagaan beetemmo boono hami gaata ebi biiyo boono shich bidan yaache moomoch boono qellon boono qiddemmocha geton. Ebi kittibaaton daamiresh, sertifikeeto boono daamitoy gub ikke maache, ikke anaamona bi heyi gaata iritoodan yaache geton. Ichet digenoon timo tuniyoona desh boono kindimmona, shuune toommoch heechemminao tunoon gettitete. Ebi eramba, and shaahiyochena noch genni sektoro, noch sektoro nditunoone getone. Nallefenao toommoch, genninao toommoch shuuno shuuna beshuuno, noochi yamo ikkone bichene geton. Ebi tunu qoodochota iwech nallefo woye iwech maachenaone, ikkikke shuuno shuuno hakkimminao. Woye doyo doyo hakkimmo, woye barbare ume shuuno shuuno hakkimmo, batti batti bi waani yamo quye iwo, iwecho tuno qaawiye geton. Ebi iwonda nochota, no waan shiicha no beshiya beeto bare shuune wocho beshiyoyena, shiichi boono iwon boono ariyemmoch, no waane woche beshiyoch no qannitinone beeto. Wocho beshi obbato none, no waan beet genni dehinnetona woy shuune beet nallefenao dehinnet shuune beet, shuune yunguro beet qoodoch, ebi shuune yunguro no desh bedda kindire, boono qasaqasi moch no machacha ibeet moo beet geton. Kafi guude iwe yaabe wulleno doono Aklilu Asaffina, indenaona nallefenaochi iwe daaroktereet daaroktereeno doono Meseret Woldemaariyaamina dabbimmommon biriitete. Halla hanaachi woraafe daqqono giibeeti shuurarikko woyim maccoch arichiye xooboni hanaach no daneya beqqim kuxiron to ka'ano gogona ihaateto. Hini shimi kelli woyim shimi kechi kelle caappo gettebetolla yemaahtsen, Ber caaf kaansero yaano betonella bi eree kaansere biiyone barona, waagatalla wodde gennooniye bi miixi beeto. Ebi biiyolla doonjoono gennoono yechiye bariyaanone, gin beshoona gennoone ebichi icheeto woy yaggeeto geto hakkehe. Labinno ciinnemmona aron deebeet biiyo vayresoone. Vayresoone buwa beeto, men vayreso human papilloma virus getteebeeti bariti biiyaro beete. Ebare vayreso normaalo tune ina cikkino achooch bulliqan beetone, doonjoocho gennoocho achooch beetone, gin tuneti gaawe mooyo biich men vayreso hamiresh biiyo bi deemmooch gaawe kaatto bidaane munane biiyo bi deebeeto. Ebaro geto amone illa bushiisho boono eeno aaf shiichi ina boono eeno bedaan beetina maacha anaame danittino beegaata ebi biiyo beshooch ooge gommone beqachi beeto. Hin tidaarona beeto woyim kenoona mechena tokki yeshe beeto illa biinna biinna amammaniyanooni bad baatosh hadde beeto beegaata anaamoocho maacheyoocho beddaahana biiyo bi deebeet kaattoone beeto. Xoobo qannito shimikel shikkiyo kaansero getteebeet wokkiyooch giibeet natinatoona giibeet tamachoona nushuna beet kittibaate gaaco beete. 14 nati nallefeena'och and hagoore 9chiti 14 beddaano geddom ebiyo aaf 14na'och baach immaano beete beete. Ebin doona andini hanaachi xoobo qaawito gutteteko beete. Indindoono ikkino ebiyo aaf no geddaabeet moderoona woy zamachoona iche beeto beshon shaago qaawihone. Busheena'o 14 natina'o doye kexooch beetina'o beetete, doye kexoocho aallena'o beetete. Ebi abzaanyo woy no kattabaabeeto woy no danaabeet busheena'o doye kexo beetina'o baach. Ebich qoodooch hin hagoorcho uttaagamminona 9 natooch beddaabeet busheena'o neet qoodooch gaaminona doyo maachi beet busheena'o beetete, ebino haddoona no daneetina'o beetete. Natoona'on zamachoona kittibaate gaajono imme hooneti 155 hume 9 natoochetina 14 nato beddi maache busheena'o beetete. Ebo iche 18 humeena'o doye kexooch aalleetina'o maacheena'o danemmina'o woy 12% eboshin aabchi yeshe no danemmona indoyo kexo beetina'o wotta bulla boono no aabchi yeshena beetooch andini hanaat no xeggeti no xoobooch xeggeti shuunechina'o no qaawiheete. Doye kexe doye kexon yaabi beetina'o, dojjechina'o, indojjechina'ochi ibaariyo yaabi beetina'o, noono kitaamito beeti gibene niheena'o andini bulla waatina'o boono daqqoona desh bedda maccoowa bedda wocho boono daami gaata no qaawiti shuuno toococh wedo hakke. Ciirocheena'o dabbim wochon beshitete. Doonjittinoona men kittibaato immoona kittibaati attonon giddiyoona iiwoone. Ebin beshoona shuunemmo atton deewoona, atton daami shakkiyoona, men kittibaati atteena'o firiijooch kotereesh aqqittino quyereesh boono ichemmomon tuniyoona qoppechon dojjoona desh bedda kittibaatono immemmo iiwo shiichi qanno bi qaawihe aroye maachilla macceena'on shuuraare arke shuunooni bare bare kuxina'o shuuro boono qaawihe shaahiyoochina doye yaabo doye kuxooch beetasheena'o doyechina'och digiddaaro dojjechina'och digiddaaro beddaahana dojjechina'och wocho beshiyoona dojjechina'o wotta doyechina'och wocho beshiyoona and waanne noochi taargeeto no hamiri wodde bushishon danemmone. Yaanootina'o doye kexooch beeti doyechina'oniye doye kexooch waataana'o wotta uume shuunooch beetina'o beetete shaahiyoochena hini nooch wush shaahi limaatooch shuune beeti gacine gaggare busheena'o beetete, gommi shuunoocho bare bare shuuno beddaabeet busheena'o beetete. Eboshin wotta danooch ando wocho beshiyooch bare bare kaattoona kocoona ceekketi asheena'o beetete. Ebin wocho beshiyoona boono heenon keyo qaawihe. Ciirocha ta beshemmona andin Kafi Televizhiinon ciina no hulum no bulli yoontine gaatan no kitaamitooch beet busho noochi busho tunaba, no kitaamitooch bare giyooch busho tunaba, halla shuunooch geeti kexo shuuna beeti tunaba, no 9 natoochti 14 nato beddaabeet no maache busheena'o kittibaate da'ooch daachi boon wey daami eko attabi boon. Tophphiye boye komishino qabaab gime Tophphiye maccena'ochi woraafooch ajendon bare shuunon kottite. Dabbim shabaate qemina'och geemmone getteeti ebi boye xoobooch showe daggina kitaamitooch bekkeebeet mashaame mucci iriton biishooch hakkim shalligeena'o kaama kechemmina'one geta Quyeeti Kifle Alemich daakkoobeete. Yero taatoon diggiba, Yero mooshon diggiba. Kaaliqi guchi beetooch maayon imba, giide beetooch gabiyooch imba. Yeri no taaton diggita, gaawe derejooch gaawe de kookire, shige bilxiginootin yambeta, shuune danikke, haji danikke, belesegeta shuheno tuniba. Hin wotta lo'aa toomon Yeri ikkittinona shuunoona no ibaate bibaaton tooce, diggoona iiwoona no keto qeema shuyaano tuniba. Tophphiye macceena'ochi mazmuroona qecheeti ebi xoobo gibene niheena'ona showe geeneena'ochi coorotoonane bi kottetom. Boye xoobooch shalligo kaameemmooch iriteena'one getteeti moosheena'on aachaanon xoobe qoodechina'o weena macce kuxi kereena'o kaama boono kichemmooch hakkim wogo wogeete. Komishinochi komishinereno Zagayye Asfay getoomon, Tophiye macceena'o boono qocon timotuniit gommona irto halleemmona biisho hakkim booye qocechina'one. Ebiyo, andi goorooch shawe daggooch bekkebeet irteena'on biishooch qaawi mootunetooch nibbona yibbaatoona elliyo qaawihe iitone. Kotteet ajende kici'e shuuno ikkoochi shalligo elleecha baroocho duppe motoonone iit komishinereno, bulliyo kaarooch weyna mashaame muccooch nabeenone getteet mooyina'on giddiyemmoch shalligichitone. Komishinereno ebi daggooch ikko ikkoon oogiyo qaawihe getoono adere wochon beshitone. Komishiner Mulugeta Agi xoobon yibbaatoona boqechit goorooch, shawaasheena'o daggooch haalleet elliye qayirtoona, baribare kepheena'o maccotommooch shaggi beetete iitone. Booye komishine komishinereno Mulugeta Agi yeshoona, shawe daggooch bekkebeet diggittine irtoon biishooch booye xoobeena'o heenechina'one getitone. Ebicho eb xoobo kaameemmoch, bulliyo bi qoodon kechemmoch bo adere wochon beshitone. Komishiner Mulugeti, eb xoobo kaameto tunemmoch dego geddit kuxina'on bulla, komishine shigoona galletetone. መድረኩ በይፋ የተከፈተ መሆኑን አበስራለሁ። አመሰግናለሁ። Shiishonde dubbiye kateme umiyoona konistiraakshine koore kexo Dimbiri katemoocha koceet dojjechina'och shoon bi immo gettete dubbiye taate dane mooshe koore kexooche daneeti taanon dabbimo geddemmone. Showe maade goorooch danoona yibbaaton geddit koore kechi wulleno doono Wolde Maariyaam Wolde Sambet koceet kuxina'och shoon beshoon daaggim woraabe xephoona Dimbiri katemooch 2 diddaaroona koceet 17 dojjechina'och shoo ichon gettitone. Showe mooyona kaartoona inspekshino qannona diiddaarooch beshoon wulleno daakki biritone. Showe ubbe mooye beshe gaanno tunon birit doono Wolde Maariyaam dojjechino boono daneet showooch pilaanon xephit gufoon gufoona. Katemech diicooch boonochinne heenon kechemmoch echetone. Dubbiye doye koore kechi wulleno doono Yeerango Yerkishi bo qoodoona, doye gattona bekkebe shappeenon qarooch dojjechinooch iiqqon diicoona boono beemo shaddo ikke koonje kaattone iitone. Dojjechinooch shoon besho eb gawaatooche ikko tunon biriyoona, showe icho dojjecho ikke kitaamitooch kotoona bi beemon yaaboona doye xurittinon xiishooch ooge heeno beemo tunoono malletetone. Showo icheto baribare kuxina'och iibaariyoona tunetooch degon gedditinon ubba galletetone. Dimbiri qanne kechi kere shuune shaaddeechino doono Tekeste Saal bo qoodoona, ikke dojjecho 200 kaare showo ichon malletoona, 2 diddaaroona koceet 17 dojjechinooch 3,400 kaare meetire showo B M O aallooch beshon malletetone. Showon daammitino daggooche qoyto immitino showo boon shich ichoona doya dojje shafiron shittiyoona gaawe daachon deewooch ikke xaa'ooch kote gaaceemu ooge heenecho tunon tiijjitete. Efedri bunoona shaaye gidecho Teeppi katemooch gatte koore kexon qechoona katine goorooch bune laaboraatorina miixe woraqaton ime gaacon kottemo bi tuno gettete. Habtamu Wolde Sillaase. Efedri bunoona shaaye gidechoona qaabiya bi gime Tophiye macceena'ochi wuraafe bunoona shaayo barbare kaacheti yaabechina'o shuune qoppechina'o Teeppi katemooch dane beeti bune naphe laaboraatorina sertifikeeshine daggiyoono qayeetete. Shekki guude inde qeejjechino doono Abbebe Maammi guubooch andi beddaaha shakkeeti gawaaton shekkoona biriitino tunemmona dabbiyoono qamine goore daggooch laaboraatorina beere barbare qiiceena'on ceechooch katine goorooch shuunoon kottiyooch qannitone iitone inde qeejjechino. Ebicho gatti gattooch beeti qoodiyech kuxina'ona macco shuuraaro bi geddeemmocho inde qeejjech Abbebe Maammi shalligichitone. Efedri bunoona shaaye gidechoona qaabiya bi gime Tophiye macceena'ochi wuraafe bunoona shaaye tookke yaabechina'o shuune qoppechina'ochi gubo laaboraatori kuxina'ono guuddi qayete. Ebino qanniiti beere kuxina'on shuunoon gawaatiyo hakkiimmina'o tunoon ebi qayoona boono ciinono malletetete. Andi bedda shuuneeti shuuneena'o kupphiimmina'o tunetooch inde qeejjechino immiti qoyitoon timootuniyoona qamine goorooch echeetina'on toochiyo qaawihe iiteete guuddi qayitina'o. Teeppi bune laaboraatorina naphe daaggiyo afaafineti kaattoona yuunooch giijooch gidechi koore kexo degon gedo qaawihe iiti inde qeejjechino gatte qechiyooch ooge heeno kaachiti kuxina'och ubbe Shekki guude qeejje shigoona galleton giddiitone getoona Shekki guude taate dane mooshe koore kexina'ochi qiho shakkite. Oogeet Kafi televizhiini aade dabbechinoot gooroosh noo qanna'it haneenoon noo boshishaa heete hanee noon tookkaa Mihiret Mammiya goo geddit baree noo qanna'ee noon tookki gallaame gooroo.